السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يفوق حمد الحامدين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد، أبي القاسم الأمين، المبعوث رحمة للعالمين. وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلينا أجمعين، أما بعد. Hadaratil muhtaramin, para alim, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ pangasuh pondhuk pesantren, sadhâjâ pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, wabil khusus salèrana sè molja Kyai Haji Muhammad Shadiq, Kyai Haji Asy'ari, Kyai Saleh, Kyai Hasbullah, Kyai Haji Ramli, tor sadhâjâ kyai-kyai sè laèn polana kaulâ ta' peddhâng. Tolèsanna mèra. Sè molja sadhâjâ panitia penyelenggara pengajian umum dalam rangka Dzikra Maulidir Rasul sè èpabâdâ sareng sadhâjâ takmir Masjid Nurul Hikmah. Sè molja sadhâjâ pejabat pemerintah yang hadir, sè molja sadhâjâ undangan, sadhâjâ para rabu, hadirin hadirat, muslimin muslimat rahimakumullah. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Malem samangkèn, abdhina sareng ajunan wajib bersyukur kepada Allah atas limpahan nikmat yang telah diberikan kepada kita. Utamanya, sekali lagi, utamanya kita masih diberi panjang umur. Kita masih diberi kesehatan. Diberikan kesempatan untuk selalu melakukan kebaikan. Tello' hal ka'ènto larang. Malar moghâ dhâr ta' dhuli ècabut. Sèngghâ kaulâ ajunan tetap diberi kesempatan untuk berbuat baik, ghi' èparèngè sehat, bân malar moghâ ghi' parèng lanjhâng omor. Ca'èpon Imam Ghazali, di dalam beberapa karya-karya beliau, dhâri kètab sè kènè' akadhi Bidaya, ka'dissa bahwa lanjhâng omor ka'ènto, abâ' ghi' odi' ka'ènto adalah modal. Ra'sumal, modal. Anapa ma' èkoca' modal? Kaulâ ajunan ka'dinto, mènabi ghi' odi', amal kaulâ bân ajunan ka'dinto masih diperhitungkan. Karena kita masih bisa berkarya, bisa berbuat sesuatu. Bilâ ampon matè, napa sè èkalakowa? Èngghi matè kènè'. Betul? Mangkana neng dalam hadis, "إذا مات الإنسان،" وفي رواية، "إذا مات ابن آدم انقطع عمله." Bilâ manossa ka'ènto ampon matè, pegghâ' amalla. Artinya sudah tidak bisa berbuat apa-apa. Dhâddhi mon bâdâ carèta-carèta, parna mangghi'in bâdâ rèng wali jhâ' pon asolat lem kobhur. Iki kan bâdâ kan? Bâdâ carèta-carèta sanèka, ghuru iki. Ghuru la ta' èghânjhâr. La dâ' ghânjhârna maghi abhâjângnga. Apa nam? Bânnè bâktona, pon. Kapan waktu kita sholat? Mangkèn. Ketika nafas kita masih ada, maka kalakowanna dhân kaulâ bân ajunan ka'dinto berarti mangkèn ka'dinto, para rabu, diperhitungkan. Sekecil apa pun, ka'dinto diperhitungkan dan ditulis. Dan nanti akan dimintai pertanggungjawaban. "فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره." Jhâ' pas langsung ka "شرا يره." Kabhuru ghâllu. Dhâddhi, "فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره." Yara kabhuru. Heeh, yara kabhuru, pas lopot-lopot mon kabhuru. Dhâbuna Allah, "Sapa bhâi sè ngalakonè kabhâghusân sekecil atom." Mon è Madhurâ ma'naèn sateppong mèbber. Dhâddhi bâdâ teppong sè palèng kènè', unsur terkecil, ngebbher kènè' neng angkasa. Sakecil atom, terkecil. Sèra bhâi sè alako kabhâghusân, palèng kènè' neng kabhâghusân, ghu'-lagghu' bhâkal mendapatkan balasan. Sapanèka jhughân kajhubâ'ân, ghu'-lagghu' bhâkal ngaollèya bâlessan. Mon paham ka kalakowan ka'dinto, kaulâ ajunan bhâkal ngastètè. Betul? Ta' bân-sorombân, polana ghu'-lagghu' pagghun bâdâ pertanggungjawaban. Istilana Nabi ponapa? Mas'ul. Mas'ul, dimintai pertanggungjawaban. كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Setiap kalian itu adalah pemimpin. Dan kepemimpinan kalian itu akan dimintai pertanggungjawaban. Mimpin napa, Kè? Mimpin keluarga. Mimpin ponapa? Mimpin bâdân. Mimpin ponapa? Mimpin rakyat, mimpin anak, dan mimpin semua. Itu akan dimintai pertanggungjawaban. Tidak sederhana. Malem mangkèn ka'dinto sè èkalako ajunan bânnè ghun ghânjhârân kalakowanna, bân pet-lampetta ètolès. Allahu Akbar. Subhanallah. Pet-lampetta, bekas-bekasnya. Ghânèka sè èkatoju'in sareng ajunan, karpet-karpet sè bâdâ ka'dinto. Ka'dinto ghu'-lagghu' bhâkal dhâddhiyâ saksè. Tidak ada yang sia-sia. Tidak ada yang sia-sia. Kenapa? Karena kita punya satu modal. Apa modalnya? Iman. Jhâ' sakèng kaulâ bân ajunan ka'dinto ta' andi' modal iman, pabhâghusè kalakowanna, tidak terlihat dan tidak dihitung oleh Allah. Dhâddhi kalakowanna èsebbhut haba'an mansura, bagaikan debu yang berterbangan, adâ' dâ' sacekka'. Asadaka, tapè bânnè orèng sè andi' beriman, ta' iman, ta' maso'. Akhlakka bhâghus, tapè orèngnga ta' andi' iman, ta' maso'. Berbakti kepada kedua orang tuanya, tapi dia tidak beriman. Maka modalla kaulâ bân ajunan duwâ' kassa'. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mangkana la ilaha illallah èsebbhut koncina sowarghâ. Karena dari panèka semua kelakuan bagus diperhitungkan punya nilai di sisi Allah. Jhâ' sakènga tadâ' la ilaha illallah, ta' pernah melafadzkan, ta' pernah ikrar, ta' pernah syahadah, maka dia tidak akan pernah mendapatkan apa-apa, walaupun melakukan kebaikan. Allahumma shalli ala Muhammad. Berarti ajunan ka'dinto dhâddhi orèng Islam nè kerrèn. Siya, kerrèn ajunan. Gâgâ', gâgâ' ghârowa. Bangga. Mangkana ajunan, mènabi ca'-bâca'an, pas adhâbu, "Kami ridho. Kami ridho." رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. Kami ridho. Allah itu Tuhan kami. Ridho. Leggep dina, narèma, ridho. Islam itu agama kami. Kami ridho. Nabi Muhammad itu adalah nabi kami. Keren. Èngghi. Anu, rèng juwâlân santa'an bân èsson. Èngghi. Ridho. Rela. Rela, ghi? Orèng rela nèka, Pak, Bu, padâ bân relana sampèyan nalèkana ngalahèrraghi, Bu. Sampèyan sakè', tapè demi ana' rela. Betul? Berarti nalèkana ajunan rela, "Saya rela, Allah itu Tuhan kami." Berarti makè solat sengka, jâ-kajâ. Rela, jhâ' la rela. Powasa, makè lesso, jâ-kajâ. Jhâ' la rela. Mon èpanggil bân Masjid Nurul Hikmah, jâ-kajâ berangkat. Ca'na ridho, tapè kok setengah-setengah. Enca'na cinta, tapè ta' toman abâlânjâi. Enca'na rindu dan cinta, tapè bâdâ orang di hatinya. Orang lain di hatinya. Padahal Tuhan tidak pernah menciptakan dua hati dalam satu tubuh. Aduh. Mon bab ghânèka langsung ngartè. Molaè ghellâ' cengngeng ta' patè ngartè. Salè bab rindu, siya. Salè bab cinta, duh, padahal la towa-towa, wa. Ngara nostalgia, ngara, ta' èngghi. Monè nga' nèka pajhât adâ' towana, ro, ngodâ polè, ro. Bhender, bhender, èngghi. Maaf, Bu. Yâ, makè lakè'an, wa, atowan, ghi, alhamdulillah. Mandhâr terros sehat. Mon rindu bân cinta pajhât adâ' towana, kèng kadhi ponapa mon pas rindu bân cinta torè pas bâgi ka Rasulullah, pakowa kobâsana. Adâ'. Korang ngetes. Coba, Bang, mon rindu bân cinta bâgi ka pacara. Oh, kocok. Aduh. Padahal pernyataannya sampèyan ghellâ' marhaban. Bârâmma? Asyraqal badru alaina. Terros? Fakhtafat minhul buduru. Asyraqal badru alaina. Rembulan telah terbit ke atas kami. Fakhtafat minhul buduru. Dâ' remma jân? Fakhtafat minhul buduru. Bulan-bulan yang lainnya tertutupi karena ada bulan yang begitu indah telah terbit. Siapa? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kèng sè rèpot napa? Teppa' kèrèng bulâr ghânèka. Ngabâsaghi padahal bulan indah, pas ngoca', "Ma' petteng, iyâ." Berarti atèna ta' tèra' sama sekali. Berarti mon èkèr-pèkkèr, mon ghi' bâdâ bulan-bulan selain di antara bulan ini yang indah itu, loh, pas ghi' bâdâ bulan-bulan selain yang lebih indah, berarti atè kita yang perlu dipertanyakan. Allah. Tapè mènabi bâdâ bulan sèttong ka'dinto bilâ ampon muncul, terbit, bulan yang lain tertutup, bulan yang lain ka'dinto ta' peddhâng, berarti atèna ajunan sudah luar biasa. Itulah pecinta sejati kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itulah yang nanti kata Rasulullah, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sapa bhâi sè cinta ka sèngko', jârèya sè bhâkal areng-bhârengnga bân sèngko' è sowarghâ. Tapi, tapina rè sè bâk malarat. Hati kita kok kayaknya si hati Musleh, bukan kita. Mon sampèyan rèng ghus-bhâghus, nah. Hati Musleh maghi ta' dâpa'. Maghi ampo alèrè ka rembulan yang lain. Padahal sudah terbit bulan yang begitu indah. Siapa? Nabi Muhammad. Mengapa Musleh kok masih melirik kepada bulan-bulan yang lain? Allah, ghulâ keddhâng sè dâlem atè. Ma' pas sampè' ghi' alèrè ka bulan-bulan laèn, lo, sè indah-indah. Padahal bulan telah terbit. Dan dinyatakan setiap marhaban, ya. Asyraqal badru alaina fakhtafat minhul buduru. Asyraqal badru alaina fakhtafat minhul buduru misla husnik. Coba kalimat ini, Masya Allah. Kok besar lagi? Asyraqal badru alaina, telah terbit rembulan yang begitu indah kepada kami. Fakhtafat minhul buduru, bulan-bulan yang lain tertutupi. Misla husnika ma ra'aina. Untuk seperti keindahanmu, ya Rasulullah, kami tidak pernah melihat. Kami tidak pernah melihat. Hanya engkau yang indah, yang lain sudah tidak ada. Qattu ya wajha, qattu ya wajha sururi. Sama sekali kami tidak pernah melihat yang lebih indah daripada dirimu. Wahai wajah yang penuh dengan kegirangan, kebahagiaan, kabhungaan, abdhina ta' toman ngolatè sè lebbi indah katèmbhâng ajunan. Ka'dinto adalah pecinta sejati sè mantep neng dâlem atè. Tapè ternyata, sekali lagi, masih melihat rembulan-rembulan yang lain. Contona, sè koca' bulân. Ghi' ngabâsân ka dhunnya sampè' èman abâ' sè berjuang è jhâlânna Allah. Sampè' èman abâ' sè nolongnga parjuwanganna Rasulullah. Sampè' abâ' ka'dinto ghi' aromasa, ghi' terro èsèmpenna. Untuk apa? Kenikmatan duniawi. Berarti ghânèka para rabu, ghi' atolè dâ' ka kenikmatan-kenikmatan yang lain, keindahan-keindahan yang lain. Padahal keindahan itu tidak seberapa dibandingkan keindahan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lambâ' bâdâ sahabat parpa'an neng kebbhun kurma, parpa'an man-nyamana alako, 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 alako. Neng-oneng pottrana ka'dinto langsung entar, tergopoh-gopoh. Beliau ka'dinto ternyata sambi nangis, sambi adhâbu, "Kiamat, Aba, kiamat, Aba, kiamat, Aba." "Arapa, Cong?" "Nabi Muhammad wafat, Ba. Nabi Muhammad wafat, kiamat, Ba." Abana langsung bâdâ du'a, èangka' tanangnga. Du'ana matakerjhât ka pottrana. Ponapa? "Ya Allah, nyo'on pabuta'aghi mata abdhina kadhi samangkèn." Langsung buta. Pottrana ka'dinto bâdâ adhâbu, "Ba, ajunan ma' anyo'on sesuatu yang sangat berisiko. Kadhi ponapa ajunan pas buta kadhi samangkèn? Aponapa ma' anyo'on kadhi ka'dinto? Ma' cè' bângalla ajunan anyo'on kadhi ka'dinto." Apa kata abahnya? "Cong, engko' lambâ' mella' andi' alasan. Tang alasan, tang mata terro ngolatna Rasulullah. Tapè Rasulullah la wafat, berarti engko' la tidak punya alasan untuk melihat." Kenapa? Karena yang harus saya melihat sudah wafat. Berarti tadâ' engko' kodhu èabâs salaèn Rasulullah. Dina engko' dâr mella' ghu-lagghu è sowarghâ. Allah. Huh. Bilâ sè dâpa'a ka mahabbah nga' nèka tèngghi. Dinara mo-temmo ghu'-lagghu'. Ya Allah, padahal dân ghulâ bân panjhennengngan ka'dinto sadhâjâ, sadhâjâ sè hadir, termasuk Musleh sè neggu' mik, ngampong kabbhi ka Kanjeng Nabi nèka. Èngghi? Ngampong ka Kanjeng Nabi. Mon tadâ' ampongan, boh, wassalam ampon. Sampè', maaf, orèng kafir ka'dinto jâ' sakèng tadâ' Kanjeng Nabi, èsèksa samangkèn ampon. Sampai ada ulama memaknai, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin," itu adalah salah satunya begitu. Jadi bukan rahmatan lil mukminin, bukan hanya rahmat bagi orang yang beriman, tapi lil alamin. Itu kenapa maksudnya? Ternyata orang-orang yang tidak beriman pun mèlo kabhungaan bâdâna Nabi Muhammad. Kenapa? Karena kalabân bâdâna Nabi Muhammad, orèng-orèng sè ta' beriman ta' èsèksa sampè' samangkèn. Kapan? Ghu'-lagghu'. Abit ghi'. Abit. Abit. Mana soghiyân bi' ghulâ bân empèyan? Èngghi, abit ghi'. Kapan? Wuh, kapan? Jâ' kiyamat ghi' dâ' kabhâr. Enca'na Jum'at. Mangkèn la malem, la malem Sètto. Pola Jum'at dâteng. Ondi' buru, wuh, jhâu, ghi' jhâu. Kèng mon dâ-tandhâ sè nè'-kènè', dâpa', Pak. Dâpa', dâpa'. Lambâ' bâdâ rèng dhisa nong-na'nong bâto kalèthak, mellèya sandal ta' mampu, ngajâm ta' andi' sandal, bilâ la para' kiyamat, yatatawaluna fil bunyan, andi' roma dung pan-mapanan dung ghi-tèngghiyân. Mala romana rèng dhisa mangkèn mapanan bân rèng kottha. Dâpa' ta' dâpa'? Yâ la, mara la. Para' berarti. Sèttong. Dua. Èdingngaghi. Mon bâdâ è pasar la bânnya'an orèng bâbinè' katèmbhâng rèng lakè', ghuru la para'. Maso'? Maso'. Jumlah populasi masyarakat bânnya'an binè'an tèmbhâng lakè'an. Dâpa'? Arèya. Dhu, jâ' mon lakè' nèka ghun sè terop lebbi sakonè'. Binè'an, obu. Ghâjâ' manossa. Hawu, bilis. Makè mes-lemmes. Jâ' alabân mon kadhâ' bilis kadhâ' panèka. Lembhu' makè lakè'an mantep. Lembhu'. Aduh, Allahu Akbar. Tamaso' sowarghâ kabbhi. Ngarodhu'. Po, sè ngoca' amin. Oh, amin. Berarti ta' terro, terro salamet kabbhi. Maso' sowarghâ kabbhi. Sakalangkong. Mas sakalangkong, ya? Berarti bârâs èbher kabbhi. Adâ' sapa èbher? Adâ' sè ta' patè bârâs, ro? Bârâs kabbhi, ro? Bârâs. Polana bâdâ sè ta' patè bârâs. Ca'na sampè' ngoca', "Dinah makè maso' naraka, bânnya' artis sè ngoca' pampor-por colo'." Yâ, kèra-kèra ghâmpang, ra. Èdingngaghi. Enjâ'na apoy naraka, ghuru sè cap-cap jâ' sakèng mangkèn èpatoron ka dhunnya, ancor kabbhi. Nèka mon sè cap-cap bisa manabuy orèng, mon pas èkennengngè, wah, bârâmma? Lobâr, lobâr. San la ngoca' pelka', pelka', pelka'. Pas èberri' aèng, jâ' pon. Aèng ponapa? Aèng sè ngalkal. Bilâ la kadhung nyeddhing ka ghârrungan, sampè' maancor ka perro', kan. Bu. Aduh, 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 aduh. Jâ' ghun panas dalam la nyarè Adem Sari. Yâ, Cap Badak. Ghun panas dalam nyarè, nyarè badak. Mellè èsoghu. Kaulâ mangkèn panèka, ompama panas dalam, la nyarè pon, jhâ' mon apa, jhâ' mon apa. Ghu'-lagghu' mon pas sè potton mamaso'. Wuh, ètontang, lobâr. Sala neng dâlem Quran dan di dalam beberapa keterangan. Bânnè aèng biyasa sè pamaso'. Nana. Allah. Potton? Bâdâ sè ngoca', pas ngoca', "Ghulâ bângal kèya, kowa." "Anapa, kowa?" "Ghulâ ngakanan kèya, kowa." "Ngakan napa?" "Mè jahannam." Wah. Mè jahannam. Bâdâ sè ngoca', "Mè sètan, mè jahannam." Naraka lèko' ghâggu. Dâri bângal. "Anapa jâ' sakèng ènyamaè mè pedhâs, dâ' iyâ, ro?" "Bah, mè jahannam, ro." Korang kerrèn, ro. Bhender, iyâ? Wes. Jâ' bâdâ kadhâng sandal selingkuh. Bâdâ, tèngghi, bâdâ, bâdâ. Sandal seling, lari, jâ' lè pahèro' toro'aghi. Artèna bârâng sè ta' ghenna mangkèn èpamaso' kabbhi kalambhi karowa. Batik selingkuh. Dâddhi, antara ghâmbhâr sèttongnga bân sèttongnga ta' padâ, selingkuh. Sandal selingkuh, dâddhi bârnana ta' padâ. Ma' bârâng sè ta' patot mangkèn dâddhi patot mangkèn. Dâddhi berarti teppa' ka zaman bâk salbu mangkèn panèka. Liktaba, mon lambâ', halo, mon lambâ', ana' atoro' rèng towa, mangkèn rèng towa atoro'. La sadar kabbhi, la. Mon lambâ' morèd tako' ka ghuru, mangkèn ghuru nokol 15 juta. Mon pas dukalè ta' 30. Arè jâ' li-ghuli, jâ' ghulâ kèmpen, ta' langkong nyo'on sapora, ta' langkong nyo'on sapora. "من ذكر شيخه بسوء محقت عنه بركة علمه." Ma' dâddhi sampè' nyakè'è ka ghuruna. Sapa orèng yang menyebut-nyebut gurunya dengan sebutan yang jelek, membicarakan kejelekan gurunya, محقت عنه بركة علمه, maka akan dihapus barokah ilmunya. Dihapus. Ma' ghi' buru amonyè jârèya. Dihapus. Si. Oh, ma' buru amonyè jârèya. Ècapo' berrit ngala' molè keller. Dihapus barokah ilmunya. Ah, mon èlmo la tadâ' barokana ghâbây napa, Nèng? Dâri pènterra akhèrra pas pènter co-ngoco orèng. Dâri pènterra tong-bitongan, akhèrra pènter memanipulasi data. Betul? Anapa? Ta' barokah. Nada lah. Mangkana mangkèn mon nyarè rèng pènter bânnya', kèng nyarè rèng bhendher sakonè'. San-mèsan bisep rè. Arè pangajiân ngèng-cengngengngen mangkèn kan. Dâddhi, empèyan ngaghâ'-ngaghâ' onga, dek, ma' ongghuwân ongghu. Ngaghâ' onga, dek, ma' ongghuwân ongghu. Tapè, si, bâdâ tapèna nèka, tapè. Lahirnya Nabi itu membawa harapan. Apa? Harapan perbaikan. Apa? Harapan keselamatan. Karena mangkèn kita peringati lahirnya Nabi Muhammad, semoga ada harapan perbaikan ke depan. Amin. Semoga ada keselamatan ke depan. Amin. Sè ta' patè jhâjâ, ghu'-lagghu' dhâr jhâjâ'â. Sè ngodâ-ngodâ. Mon sè seppo ampon jhâ' ghi-tèngghi. Arè la molèya bân engko', arè la molèya, kamolèya-molèya. Dhâr salamet husnul khotimah. Sè seppo-seppo ngadhep ka Allah husnul khotimah. Sè dâ-ngodâ ghulâ mator, dhâr tekka'a cita-citana. Karna mon dâ-ngodâ nèka èkoca', gantungkan cita-citamu di bintang Suraya, sè palèng tèngghi. Mon seppo-seppo, nah, jhâ' ghi-tèngghi. Ampon, ampon, ampon. Bâdâ roko', la karoko'. Bâjâna solat, la solat. Maca Qur'an, maca Qur'an. Terro aroko'a, aroko'. Polè ngènom kopi, jhâ' ghi-tèngghi, la. Mon sè dâ-ngodâ, "Saya harus jadi dokter spesialis." Spesialis apa? Obgyn. Mon bâdâ rèng lahèr engko' molaè ta' wet-ruwet, engko' sè, engko' terro dhâddhiyâ dokter spesialis. Apa? Tang eppa' bulân lèbur aroko', paru-paru. Dhâddhi bapa' mon sakè' bâto', engko' sè nambhâ'âna. Engko' terro dhâddhiyâ dokter spesialis. Apa? Ortopedi. Tolang. Tako' bâdâ sè potong-potong. Engko' sè nambhâ'âna. Apa polè, Bah, ngoca'? Engko' dhâddhiyâ dokter gratis. Wuh. Bânnya' rèng atambhâ ngarayu. Antri ngarayu. Lesso ghi. Jhâ' rèng, ta' langkong nyo'on sapora. Di Indonesia ini kalau ada sesuatu yang menyenangkan, pas akhèra makè rèng andi' mamiskin. Padahal dia mampu, akhirnya menjadi tidak mampu. Anapa? Bâdâ man-nyaman. Contoh, bantuan. Èngghi, betul. Bansos. Bansos. Karowa khusus orèng-orèng sè ta' andi'-ta' andi', kan? Adâ' ta' andi' kabbhi, Pak. Lerres, ghi? Makè sè andi', ta' andi', Pak. Akhèrra sè ta' andi' ongghuwân, ta' mèlo, Pak. Lerres, ghi? Lerres, ghi? Arèya mon ngoca' dâ'iyâ, arèya berarti la parappa'na pegghel, la. Pegghel, pegghel. Kalèbun sossa, jhâ' èancam. Bâ'na sènga', Bun. Pendukung engko'. Engko' mon pas ta' mèlo, awas bâ'na. Aperrè, ya. Akhèrra ètolès, iyâlah, tèmbhâng ta' dhâddhi polè. Ta' mampu. Maaf loh, Pak, Bu. Saya ketika ada kasus seperti ini, saya ingat. Saya ingat ada satu adagium, صلاح الأمة بصلاح الأئمة، وصلاح الأئمة بصلاح الأمة. Rakyat bhâghus ta' bhâghus, apa ca'na pamimpinna. Pamimpin bhâghus ta' bhâghus, apa ca'na rakyadda. Bisa bârâmma bhâghus pamimpin mon èancam kènè-kènè? Kodhu mèlo. Padahal dia itu tidak berhak untuk mendapatkan. Kodhu mèlo. Iyâ, jhâ' la tako' pamimpin. Mèlo. Maka akhèrra bâdâ orèng bâbinè' jompo, tidak punya keluarga, kadhibi', romana la bing-tabing, ta' èpangghi orèng bahwa dia itu sangat miskin. Terlantar, ta' èpangghi, bhunten. Ta' mèlo. Sè semma' mèlo. Sè jhâu ta' mèlo. Dhâddhi, dhâggi' sampèyan mon dâteng pangajiân ètanya'aghi bân sè lakè', "Apa ca'na Kè Musleh?" "Ta' mèlo." Akhèrra can sampèyan, "Apa pangajiânna Kè Musleh, ma' pas ta' mèlo bân mèlo jârèya?" Oh, jâwâbânna ta' entar. Coba entar. Ternyata kèng sè binè' ta' ngartè. Sè ngartè polana mèlo bân ta' mèlo. Anapa? Polana terjadi ka abâ'na dhibi' sè ta'. Èdu'aaghiyâ barokana molod, dhâri palancar rejekkèna kabbhi. Makè ta' mèlo bansos. Mandhâr soghiyâ. Mandhâr nemmowa jhâlân ollè rejekkè halal. Barokah. Ètambâ'âna polè. Bânnya'. Dhâddhi bânnè kun halal barokah molod. Bânnya'. Oh, aro ta' tao, aro ta' anu, wa' la ghighir kangkolang. Mon ta' alako, Kè, èko. Eh, kaulâ ghi' buru adu'a nga' nèka. Mon adu'a embiyan amin pas mustajab, lagghu' dumalem pas nemmo kalakowan, dhâggi' pas sempat bi' kowan. Ya, wa' lebur bâbinè'. Ghuru pegghel. Pegghel. Ka kabâdâ'ân ghuru pegghel ghuru. Setoran korang seminggu. Setoran korang seminggu. Wah, bi' Musleh ghun èdu'aaghi malolo. Dhâddhi pangoca', "Dimma mon ta' alako?" Bank Mekar ngèkowa. Ambu jhâ' entaran ka Bank Mekar, Bank Mekar la ta' patè mekar. Gara-gara èotangi malolo padâ biya. Sè asal mekar la ta' patè mekar. Ada elop. Kencop. Sapa ngoca' kencop, ro, kana? Hei, halo, kencop. Kencop. Makè bank kencop. Waduh, embiyan dhâr ta' atang-otanga. Dhâri pamangghiyâ jhâlân bân Allah. Ternyata sanèka, sanèka. Embiyan jhâ' ngono. Masa pas bisa? Embiyan jhâ' ngoca' masa. Allah itu maha kaya. Payakin nèka, embiyan. Allah itu maha kaya. Ongghuwân, sè ta' maso' akal, sè ta' duga can akal. Mon kadhung Allah la bherri'na jhâlân. Bâdâ, nèng, bâdâ. Betul? Mon kèng bherri' jhâlân. Iyâ, jhâ' rèng kèng abâ' bânnya'an ta' patè yakin, ro. Jhâ' rèng mon ta' yakin, ta' kèra bâdâ manfaat. Lambâ' pon na'-kana' mon mondhuk, pas ta' èajhâri kètab Imriti, bâdâ kalimat, "إذ الفتى حسب اعتقاده رفع، وكل من لم يعتقد لم ينتفع." Pemuda itu akan tinggi derajatnya, itu disesuaikan dengan keyakinannya. Siapa saja yang tidak yakin terhadap sesuatu, maka tidak akan pernah ada manfaatnya. Mon la ta' yakin, èkalako ta' bisa. Jhâ' jhânjhina Allah, "أنا عند ظن عبدي بي." Engko' noro'na apa tang prasangkana tang kabulâ. Mon prasangkana tang kabulâ bhâghus, bherri'na bi' engko' sè bhâghus. Mon jhubâ', bherri'na sè jhubâ'. Bhâi bherri' sè jhubâ', ma' nyangka jhubâ'. Dhunnyana untuk umat, um-, Allah. Epasalameddhun. Amin, ya Rabb. Dunya akhirat. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Amin ya Allah, amin ya Allah. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Dunya Ana untuk umat, umat Muhammad. Èpabahagia, èpabahagia dunnya akhèrat. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu Sallallahu. Lanjut. Oke. Kèng ghulâ saporana iki. Ghulâ pèkkèran ta' bâtè nyambhung. Aponapa? Ghulâ la mator ka Kèyaè. Mator nalèkana anu, "Kèyaè, abdhina mènta'a bâk bâri', bâk ceppet," can kaulâ. "Aponapa, Kè Musleh?" "Abdhina malem sèttong andi'â tamoy. Keluarga besar dari katoronan Syekhona Kholil, abhâkta Syekh, nyamana Syekh Ahmad Amin Al-Murad. Beliau bâdhi rabu ka compo'." Syekh Amin ka'dinto dari Syria, dari Syam. Dari Syria, dari luar negeri, loh. Ta' ghung-tangghung. Ya, jhâ' kaulâ na' orèng kènè', roma pondhuk kènè' pas èrabui. Posang. Dâ' remma carana, apa yang harus dipersiapkan. Molaè ghellâ' nelpon malolo. "Nèka, dâ' remma kamar. Nèka, dâ' iyâ malolo." Èkontrol dari jauh bi' kaulâ. Ya, dâ', molaè bârâmma jhâ' andi', andi' jadwal è kanto kaulâ. Jhâ' molaè ghellâ' ta' pulang-pulang. Songennep kaulâ. Molaè ghellâ' Songennep. Al-Amin, Pondok Pesantren Al-Amin Putri, ghellâ' pagi. Langsung, Pak, ka Potran. Dâri Potran, pas ka kanto. Molaè bârâmma. Dâddhi marèna ka'dinto dân kaulâ ka ka'dissa'. Nèka kaulâ ghi' terro dhuli ngontrol, ghi' buru ana' nelpon. "Ka'dinto napa'an sakorang, Bang?" "Ta' tao apa'an sakorang, jhâ' kaulâ ghi' ta' ngabâs." Osa ngabâs, buru ètemmo apa'an sakorang. Tèghâl, terakhir, sapanèka. Abu ta' ngèdhing kopèngnga ngara molaè ghellâ' rèya. Uh, la. Kopes la rèya. Jhâ' lè temmo. Bârâmpa mennit la? 45 la. Wis. Jhâ' ta' modâ la sajjhâm rowa. Wis. Bâ, korang abit. Jhâ' lè temmo jhâ' bâdâ tamoy rowa. Wis. Para rabu. Dan kaulâ berharap dâ' sadhâjâ sè hadir ka'dinto. Di dalam kondisi samangkèn yang agak mencekam. Kan agak mencekam mangkèn. Apa, Kè, sè mencekam, Kè? Bencana alam. Nèka sè anyama lèndhu la molaè. Jhâ' sakènga ka'dinto, molaè cek sound la. Tes, tes, satu, dua. Satu, dua. Dâddhi, mangkèn bhumè mangkèn cek sound. Satu, dua, tes, tes, dek, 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 dek. Dek, dek, dek. Sè sossa tako' musik, Kè, pas èpoter. Obus, pan. Obus. Mandhâr salamedhâ. Mandhâr salamedhâ kabbhi. Ayo, mangkèn ka'dinto aburu ka Allah. Lèbât Rasul. Lèbât Rasulullah. Risalah syariat yang dibawa oleh Rasulullah, yuk kita jaga. Karena dengan menjaga risalah syariat yang dibawa oleh Nabi Muhammad, jaminan kaulâ bân ajunan bhâkal èpasalamet. "Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim." Allah sekali-kali tidak akan memberikan azab kepada mereka, Selama kamu masih ada dalam diri mereka. Satu. Dua. "Wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun." Allah sekali-kali tidak akan memberikan azab kepada mereka selama mereka masih beristighfar. Istighfar. Torè, kaulâ bân sampèyan. Dhina maghi dâ'-pandâ'. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Konon daripada ta' jâ-pojâ. Kè Yazid, pondok pesantren, pengasuh Pondok Pesantren Nurul Qarnain menceritakan, ca'èpon kè seppo dâri Toampar bârâ' ka'dinto. Sala sèttong bhuju' nèka lambâ', ka'dinto ca'èpon bisa tekka hajât, adhâ'ârin orèng saarè 1000 orèng. 1000 orèng. 1000. Kemudian bâdâ sè mator, "Ajunan ma' pas bisa tekka, ma' pas bisa adhâ'ârin orèng 1000 bân arè, Kèyaè?" Terro bâ'na? Èngghi. Yâ' bâca. Ponapa, Kèyaè? Istighfar. Kadhi ponapa istighfar? Ngala' sè palèng pandâ'. Ponapa? Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Ta' osa ajhâng-lanjhâng. أستغفر الله العظيم من كل ذنب عظيم، لا يغفر الذنوب إلا رب العالمين. Lanjhâng. Sè ollèya 1000 abit. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي، فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Ma' lanjhâng, Kè? Ghânèka sè koca' katowana istighfar. Iyâ, jhâ' katowa, lanjhâng. Katowa. Sayyid, dia kan berarti pemimpin. Jhâ' rèng pemimpin, lanjhâng. Mo, lanjhâng. Ghânèka bâca 1000. Huh, abu abit, abit. Ghânèka bhâi pon. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Ghânèka dâri ca'èpon, dâri bhuju' ca'èpon. Apa ada itu yang seperti itu? Bâdâ. Kamma? Rotib Atos. Istighfar kan begitu. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Berapa? 11 kali di Rotib Atos. 11 kali. Shalawat ada 11, istighfar, astaghfirullah, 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 11. Pas marè sè nèka, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Tello kali, pas bhuru maca, "Ghufranaka Rabbana wa ilaikal masir, la yukallifullahu nafsan," sampai ka budi. Jadi, ayo, kari semacam yan. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Nyaman, nyaman, nyaman. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Nèka ghulâ ta' bisa mètong. Saporana ghulâ ta' bisa mètong. Kèng insyaallah 2000. Mon ta' parcajâ, bhitong dhibi'. Kan nèng Bu Nawas kandhâ iyâ. Lambâ' soro mètong bintang, jân. Bhâi bhitong èpaabit. 3000. Masa? Bhitong dhibi'. Ini bhitong dhibi', sapa ma' nyarè lako? Ghulâ soro mètong nè, iyâ, nyarè lako. Bilâ sè marèya? Du'uman, dâ' du'uman. Ta' mon bâdâ bansos. 2000. Mon ta' parcajâ, bhitong dhibi'. Wes, nèka ghi, sè 2000 nèka. Ompama sampèyan bâ maos nèka. Astagfirullah, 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 astagfirullah. Molaè ka Saronggi. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Molaè ka kantong, nyambi ka tempat-tempat laèn. Makè tempat sampèyan bhâkal salamet. Bhâkal salamet. Nèka mon ta' èlep-cellebin istighfar, mon ta' èlep-cellebin shalawat, budhu kabâdâ'ân. Anapa? Karena maksiat sudah terjadi di mana-mana. Betul? Panas bumi nèka mangkèn, pon. Panas bumi. Bânnè kèng panas polana nèka ampon. Lapisan ozon sè korowa ampon la tèpès. Bukan, bukan. Napa? Bumina ghâliyâ', pon. Ghâliyâ' dâri napa? Cermet ngabâssaghi sè è attas bhumè, la bânnya' alako dhusa. Ma' pojhur mangkèn bâdâ muslimatan, muslimin nga' nèka. Mandhâr dhâddhiyâ panyellep. Amin. È tempat ka'dinto dhâr dhâddhiyâ panyellep. Amin. Alhamdulillah. Paterros ghi nga' nèka ghi. Embiyan paterros pabhâjheng kegiatan-kegiatan kebaikan. Ta' osa mèlè sapa penceramana. Ta' osa lè-pèlè, ro. Sapa abâi penceramah? Apa sa' nga' nèka? Ya. Jhâ' ètanya'aghi. Sapa sing ngisine? Wah, Musleh. Man, jhâ' lè-pèlè, jhâ'. Apa? انظر ما قال، ما قيل. انظر ما قيل ولا تنظر من قال. Lihat apa yang dikatakan, dengarkan apa yang dikatakan. Jangan pernah memandang siapa yang mengatakan. Betul? Dalil padâ, padâ dâri Qur'an bân hadis. Betul? انظر ما قال ولا تنظر من قال. Betul? Iyâ la marè dâ' iyâ. Berarti para' sadar mon dâ' iyâ la. Sèra abâi sè ngèssè, berbondong-bondong. Ya, possa'en majelis kebagusan. Mon parlo panèka nga' nèka nèka. Popossa' ga' nèka pololo. Insyaallah, insyaallah. Secara selamat sampèyan. Selamat, insyaallah. Mandhâr selamat ini. Sesuai bân parnyo'onan sè ghellâ', ghuru. Amin ya Rabbal alamin. Demikian yang bisa saya sampaikan. Semoga banyak manfaatnya dan semoga banyak barokahnya. Semoga kapan-kapan kita masih berjumpa kembali, tapangghi salèra kembali, dalam keadaan sehat bân ghi' lanjhâng omor. Pasèra du'ana, Kèyaè? Abdhina. Borong musib, saya mesti yang tenang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين والآخرين. وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين والمرسلين. وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين، وفي الملأ الأعلى إلى يوم الدين. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. جعلنا الله وإياكم ممن يستوجب شفاعته ويرتجي من الله رحمته ورأفته. اللهم بحرمة هذا النبي الكريم وآله وأصحابه السالكين لنهجه القويم، اجعلنا من خيار أمته، واسترنا بذيل حرمته، واحشرنا غدا في زمرته. واستعمل ألسنتنا في مدحه ونصرته، وأحينا متمسكين بطاعته ومحبته، وأمتنا على حبه وجماعته. اللهم أدخلنا معه الجنة فإنه أول من يدخلها، وأنزلنا معه في قصورها فإنه أول من ينزلها، وارحمنا يوم يشفع للخلائق فترحمها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار، يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والله الموفق إلى أقوم الطريق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.